Ngasang wali dia, ngasang ata poli tiba pung one mai tara manga dite, dedek le Morin one mai tuka de ende agu ema dite, dengkir agu bisa gunae dite. Di anggo le onen 10 perintah de Mori Kraeng ta, namanya, apa, Injil? Kitab-kitab, atau buku agama Katolik o, perintah te pat gi o ta, Gusto. Apa itu? Yang ga, dia gemah. Coba nggo lihat musim. Memang rumah ya, itu adat Manggarai. Kita namanya. Benar gitu. Tes. Perintah apa? Perintah. Siap, dia gemah. Ome nuk daku, anak ngangung. Te kanang kudut iyo cara nuk kita get nggo ba. Yo, toe. One pande. Pande. Pande ko beli ga. Toe rebeng kana. Te kana mengkana. One mai gauk agu ruku, pande. Gauk, ruku, pande. Ngong na, ome tadi, ome ga manga tadi apa? Teing dia. Sompang dia. Nah, termasuk nuk tombo kraeng hio, Bu, terba Pak Hendrik e. Ome hiang hio, sa, ome hari-hari ya, ome kalau selu seku semol ata tua be, manga teing ngasang tinu. Serendah-rendah ole tinu ko ga manuk. Mbele ela. Itu ngasang teing ela tinu ko manuk tinu. Toe istilah wali ngasang, wali dia ngasang ata poli tiba, pung one mai tara manga dite, dedek le Morin one mai tuka de ende agu ema dite, dengkir agu bisa gunae dite. Ngasang wali dia, ngasang ata poli tiba, pung one mai tara manga dite, dedek le Morin one mai tuka de ende agu ema dite, dengkir agu bisa gunae dite. Itu be. Ting ting itu. Ting ting itu. Bisa, bisa gunae. Bisa gunae. Bisa gunae apa? Mungkin bisa gunae ko ga. Ngong na, one mai ya, tinu dise, tinu data tua kamping ite. Pung one mai anak bara mai. Dengkir ngance, ite ngance kawe ga kilo kole. Ngance doing agu bae lite lino. Itu nae ko ga bae lite tana lino. Bisa ket ite ga. Bisa ko te melaju. Bisa ngong ga. Eta eta tite ga. Ole mai eta eta bae lite lino ko ga. Bisa ga. Itu nae ga. Oh, nae. Oh, kali nenggitu lino. Poli gitu ka, oh, kali nenggitu tombo data tua so. Oh, kali nenggitu, kali nenggitu pande data tua so. Kali nenggitu tombo, kali nenggitu bintuk data tua so. Itu ngasang nae tite. Ngo bae tite. Tapi bahasa sambung dami, misalna bisa gunae dite, oke. Mau tuh tite. Jadi itu, apa ngasang duta teing tinu itu. Iya. Duta wali dia sana. Wali, wali dia sangge taung ga. Apa, one mai ya. Cola sana mea teing tinu situ ya. Beli tamu situ, ada mau situ. Te ngasi teing tinu. Bisa kira-kira. Aing nggo jong data, ome teing tinu, ome do lenga. Ane bokak nai. Ane bokak nai. Itu cai bo. Ai beda-beda nuk dite o. Tapi ome tenga, ome to, pecing tu dite. Lae reme sehat. Reme sehat. Reme sehat. Pandai. Coba itu harus bantang itu kemarin. Tombo ba laning hio bo. Olo denga apa ba? Leleng. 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 Leleng nih. Asa nenggitu ngo nga jangan diskusi ba. Leleng. Leleng gini. Aku semai. ai manga kole tetu ayat ngoyo. Ome kur tombo teing tinu gitu ga. Pada burak aku nih. Ata bur aku, macam kemana aku, nggo jang. Coba teing tinu gitu. Coba taran gitu, gitu mengenai apa gitu. Tapi ma perlu namanya apa gitu. Sehingga, ome taran leleng gitu, lite ga kur tombon gitu, te ngasi lite. Tetapi me nggo setuju liga, eng liga, hia setuju. Ome ya, apan kole me nggo liga, jera liga. Pande. Pande kole gi eng tite. Betul di pa jera liga leleng. leleng lite. Tema con kole. Tema con. Ngong na. Rasa sanggen taung itu, umpama ome ne ela. Ome ne manuk, tingkang gia, itu de get nggo yo ga. Ome ne ita bokak nain gia. Teing lite manuk tinu. Tidi kang ela lite, kang lite tahu. Karena bokak nain gia. Padahal me pake ela tinu lite, mbele lite ela ko sama-sama. Sama-sama. Kone mungkin ga ole, itu wangi dite ole. Itu kep lagian ngasang mangami utama. Kone me sante kat nenggitu. Pengikir nomor kan, yang penting tulus tu nai dite. Lencak tu nai dite ku. Mau wali, wali. Wali, wali. Terima kasih lah. iya, sangge taung ga. Ya, apa ngasangnya? Perjuangan di hari. Boleh berpikir pada anggap tanah. Bisa benar itu. Itu ge, emang anak age kilo. Pasti ite diang e. Nggo pikir dite, wah, tetanta. Ya, itu memang wajib dakun. Itu salah satu, salah satu ende ema itu. Salah satu contoh ende ema daku. Te kita setuju. Asi. Tetanta. Wajib kakun. Alasan te di ga nggo. Ai ende agu ema, ende agu ema pun te manga jera aku, te kole, itar nggo, asi panden gitu. Jadi, te takut, oke, aku te manga benar panden gitu, benar kin, tergantung apa, one mai ngoeng dite, get dite, agu jarang ne ma dite. Lut gitu. Rantang gop jang dite diang ya. Wajib keta gitu. Toe. Ome dami sale te wajib.